a châ thai khei cha, na vaw sia vaw long ma khei bi la thei za na vaw pi ru mo to kha, vaw ti khei thun te, cho khei, cha pho na vaw mei ba na ma hluh pa sum va kha ta, vaw pa zo long ma ta, hi liata, a vaw re ti liata a dei vi na ta va, na ma au bi a châ khei cha, le hi la pha te ta, khom le vaw su pa hi, na ri va ma vi, a dei vi te te ka na ta la, message le na pa phung va, a khei li va au ve, i cha pa li thi li re zo hi, au tho vi te, i pa cha va ta, re pha te ta ri nga va cha te kha, na pan hai thai bi re, i vaw khei va cha. Za cha nei liata. Ki men ta, ki mei liata. Mara mei, Mara mei liata. Chi phei hri va a su che ma, i cha ta. MTC MDF la no. CDF Mara, nam ko ko va hi cha, a li chau ta pan hai tha. Cha a li chau ta a pan hai tha va ding hei liata, ta nei liata. Ki men ta, ki mei liata. Phem ho pa ta. A thi a li va za hluh tha pa ta. Cha a thi a li va kha, chau pho, hreina pa khei hi, kha zi bi chi ma cha. Ta ka ta cha li thi le hreina a cham va ta, ta nei liata, na pachâ thi ru kha, vaw khei. MTC MDF la no, khon so no. Râh hre liata a au va MTC MDF khon so no. Phe pe ta pachâ khu ma vaw ta kha. Cha ho khei. A ta nei mei te ve. Za he liata. Kho dum hei te vaw pho ta, chi phei hri va, e zo, thum piam thi kho. Ki mei Mara mei. Kha, sa vaw pi khi. Non ta po a du che ma pi. Non ta po ta khatlu cha ma ma bo cha va cha kha chau pho no kha, am no to no kha na. Cha ro ta kho ha liata, sei na am, ki men ta ki mei liata, sei na a vaw li da ti liata. Kha ti nei ta ma ta, a non po am plu po, ta thai kho ta pan hai ra va. Te sa a hau va ta ma cha pan hai te ve. A hau va ta ma cha. MTC MDF no, khon so no. Na mei va la cha le kha. A ta nei liata, am no to no, za he le pa nei thi ta. Hmum hu ve e ta. E za hluh piam thi kho. Mi pho ko tla, nam sa kha tai ta, am ko phe su va. A ta nei a thi chi ma ta ri khei pa la vi chi, a dei si na, nam pa la le pi ta, nam pa la tam pi a. August nei khu liata, khu nei liata, pachâ ri bai. Mara râh liata, lu a li ho. Cha a lu a li va cha. Hi ta, cha mei cha khong khwa vi kho. China nam pi, nam tu thi ma. Ku pia tlei li ku nam tu thi ma. Nam rai ko no ma ra khai the khe a châ khe cha. A vaw cham he se va châ khe cha. Khon so no. Nama au na râh liata la. O to to tu dam tu ba ko me ko ma va. A bi me. A bi ri vi a de me de li ma he la liata. Cha mi pa zau ho nam pa zau da ti a pho me ma va. Cha o kha palôh ya ta. Cha mi pa zau to cha pa zau khai ya le ka. Cha va cha ta nei liata ri khai cha va cha a châ va cha. Ki me ta ki me liata cha khuli ta ta ha cha. Na mei to ta. A shi che ma ta mia ku ku i va chi ta. A ta nei liata. Ama cha pho no thi si. Mara mei. Ama cha pho no Mara Mara liata. Ama cha pho no ama thi kho. Pachâ teh vei. Nama phi khi va da da hi a dei ma dei lim teh pachâ teh vei. Khatlu cha ma ngiachhie chi. August thla chu liata pakha zi bi chi ma a ra i. Kha zi bi chi ma a ra i. Cha ama ra na si la ta cha pachâ khu ti teh vei. U thi la no. Khâpa vâta ma MTC MDF phi sai no ama ra sang lai kham ma. Khâpa vâta ma ama ra nglai teh kha pa na zen ne ra khu to to pachâ mo. Khâpa vâta ma ama ra teh kha pachâ he se tai. Cha le cha khei hi liata ama ra na su liata ta cha. Nama di kha ve hi a ra le i teh ta. A na ta. Kha ma pan hei li va. Cha re liata, le tu an hi ba li va. Se a ke nga la va. Nau po bu chang lam po. Mara, Mara a du na liata pa tu i sa ta. Hi ta mi thin ma pa chi sa. Khazei khei ta cha vi ta pan. Ka ti nei ma, ma ro cha vi. Nama tu vi mai teh vei. Khatlu cha ta Mara râh palôh a paphu thaba. Khatlu cha ta Mara râh a palôh a paphu thaba, a ngia a chi thaba. O na nei, a chona, nei am, liata mata, officer le, bu nung pathlu ve lai. Khatlu cha ta ma Khazei hi ta ma chau le a lao ta khatlu cha ta ma ngia chi ta panei te. Pachâ ma vaw. Mara râh liata, SAC au khu liata, Mara CDF kei ra khon hu va no. Nama ding phei. Ki mei cha Khazei ta mia chau khai ya ta Khazei ta. Khazei ta na. O pi nau ta, o to to, ama thlo rau liata pachau ho ka ta. Khazei hi ta CDF Mara hi, mia pachau nga la sa. Pachâ te ve, atanei bu le te le mata. Nam rai ka Mara ve kho. Sponsor no nam pan he ava ma. Malaysia, Australia, Norway, Europe le ta, oh my God, USA, Singapore ma le, nam pan he ama. Hi mo pi khi no, pan he ama ra kho. Nama la hi ta mata, nama re kuno he thati pan he ve thlo te. Nama la hi ta mata. MTC MDF chau nama re ke dum he he. Nama sponsor pi no la ta mata pan he ve. Kha policy te ma ma si te mata. A pan he li no. Su su sa sa ta, a di chakha chakho sung la ba. Kha ma MTC MDF a pa chi te ma. A pan he li sponsor pi chakho. Mara râh cha Mara, Mara cha phu ma ta bai su te me me ta. Pi ki ta di sponsor pi no. Chakei to to pu thai khu li ba zu ka ho ta bu sung la ba. Sa tlo cho di ni cha kho. Sa pa cho di ni cha kho. Zu ka ho ta, chakei la bu cha kho. A la lo ti le, ko pu te. Atanei, chakei le na tu tu thua ma ta. Ama u no no. Ama no to no. Phi sai no, sai na, a khu li ta li li song la hi. Do chi pho ta na mai hnu ta ma. Cha re la na phi sa la ye. Har te am chang va ta ma. Mai hnu i cha ta. Cha re la na phi sa la ye. Pachâ te. Hi ho dum he ma phe vi a phe me si ma, phe li me si ma. Atanei zo ko, da ro ko pa zo i ta na ma zu hi. Da ro zo nam pa thlo ve. Khazei hi ta am nei le mia o pa ta. Atanei le zo ta. Na me mi thi zo. Ama ku la phe hi. Khatlu cha ta ma. Atanei le ta za he le ta ma ta. Pa o ko khe chu le ta. Mara mei pa Khazei ma thi. Mara mei pa Khazei bi chi ma bo le ta hmahmu ta. Pa Khazei ta ma ma cha re le ta hmahmau. Pachâ te. Nama aw na da zo hi na. Nama aw da he. Atanei pha bo pi mei. No an ta po khi no khi po zo. A vo ri chi ke na nge thai bi la. A sung pi ta pachâ ho. Ni li to ta khe cha ti a ho ba. Khazei la le ta phi ve ti a ho ba. Nam phi chi se ro ka ta na. Am pachâ nam pachâ ve pachâ thi ti ve. Mai a tu thi ti ve. Ta khe fa ko. Na mai cha ta cha cha pi ti rem na pachâ na cha pi ti rem na. Ki khe na da. Atanei le ta. Motorcycle accident ta China hlu bia a li va am au ve, phe am hau va am au ve, cha re le ta, atanei le ta. Nama u no va am hau hau zo. Ke ti am hau hau zo. Na khi chau pho Khazei bi chi ma, a ta ha le ta. Phe an ta zo. China am a li lai ta ba. A sim pi pachâ ma vo. Khazei ta kha ma na khi khi ta pachâ ma vo. Khazei ta ka, ke ma ma khi ka te ma. Mia tu khe o ta va, pachâ pathia dai le he. Pachâ teh vei. Atanoh pheisaih no ta, keimo ta, keimo a ku ta phopi, phopi phopi ta, atanoh liata, ama râ lai ta. Hmo pi panei ta atanoh liata ama râ vei kho. Pachâ teh vei, a phei no, pachâ na ba. Keimo phopi, eima chi na dei, ama khu vei ta, panei ta, ama râ chi. Hi la le ta u chi vei no. Kei ti hmawhmaw, rau na, sila, mi le khei zo. Pachâ teh vei, pachâ teh vei. Atanoh na, zu ka ho ta, chakei la bu kha ba. Sa pa cho di ko ni, ni a pa chi kha ba. Atanoh le. Na ta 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 rau hra tai. Na chi khi ni tai. Atanoh khao hra tai. Cha re ko tu hra tai. Cha po cha ke cha. Cha ta chu. Cha re tu te. A thu li bi ta. Nau hi nau pho te te pho sa. Do chi pho ta cha kho. Kham ha a pan hei li no. Patu khei li hmei ta patu i tin ta pi ta. Atanoh le cha re la nam tin ta. A pa le pa pho ki cha. Mara mei ta, Mara mei le ta mo noh to na hri na li lai pa chu. Pachâ teh ve. Atanoh vu de ha ta. Vu de ha ta hi ta cha patu ti i ta. Nama pi sing la roi ta, nama pi na nei la cha bai vei lai. Nama pi na nei la ta ma cha bai vei la ha ta. Pui thi khu bi chi. Atanoh le nam rai ke di cha. Phu di te ta Mara ve lai thai kho. Mau la ne Mara ve o. Cha le cha Mara ne le ne ta a chau khai cha ta. Bi no le, pa le ta chau khai cha cha ta. Cha ta nam pa to sa lai. Nama tha ti pan hei le he, pan hei le he. Na zai de ve. Kha ding hei le nama au te pan hei le he. Kha ding mei ne nama au te pan hei le he. Pachâ phu li te ve. A rao le te nama au na da he. Vu de. Ama Mara ri ha lu tla tha li te na. Vu de. Pa vo cha a chei ke cha. A phi le ta bai ta. A pi ve ka ma tho le a bai ve. A la pi ve ka ma tho le a bai ve. A hmu ta a dau ke cha. A hmu le a bai ve. A pi thi ko ve. Atanoh cha ho cha ta, nama a shi ve hi. A shi te Mararâh nama ko nge cha re nama. Nama patu sem po zo hi. Mararâh le ta a lu li the hi mei ka mo vo. A pi ve o, a bai ve o, a pi ve o, a bai ve o. A lu li ve la yo, a lu li ve la yo. Cha tong ta kha ve cha ba. Na mei to ka ta ma ta. Nama a pai. Pachâ te ve. A ri khei chai cha. A dei va kha a ri va cha. Za he le tam no to no pa nei. Khi zo mia khau phai. Zo pa ta ri mia khau phai ve. Pachâ te ve. Pachâ ti te ve. Na mei cha CDF Mara ke pi e, CNA na ma ke e. CNA ama au au li cha va phai chau he la na. Kha pai hi ta a bau mu he ta ke ta. Mei khu ta hmau thai li a, a bau su va ta mi thi. Pa thi cha kho su mai ta CNA hi le au ta, hi le au ta. Hei bi ri kha va ra khem na. A di cha ta ri, ta ri ta di i he la pa, pali ama di ne le ta hi le bo hi CNA cha he la, hi le Mara CDF cha he la. Hi la no hi CDF Mara cha he la, hi le CNA cha he la. A di khe ta papali a di khe ta. Nama ke ba cha khe cha CNA nama ke, CDF Mara ke khe pi nam te ke cha. A dei. Fe ru ra le ta ba ke hi ta ba ta ke CNA ke ma ke. CDF Mara ke pi, CNA nama ke. Hei bi ri kha ba la, hei bi ri kha ba la. Cho cha pho cha bi. A zai zo. Mia zai ve ba tho ya na te ba te hi ta. Hei te ve. Zai thi li rem pi ka nam hai khun na, cha thi li va cha tu. Cha CDF Mara ke pi e, CNA nama ke e. Cha ka ro chi le ra tu cha khau, hi ta ke cha khau sung la cha CNA au li ma pa ne chi. Na kei kha CDF Mara. Hmô kha CDF Mara. A râh chô le ta na kei kha CDF Mara na kei lei kha. Pachâ tei. Hei zo he, hi cha hei kei cha. Ana zai pa CEO to zo he. Hei se kha ta a phu su nei. Ma cha ngi thai be lo mo su nei. Cha cha a dei li bi ta, cha chi li bi nama hei su kha la na. Malaysia na pa ha. Pachâ tu. Rau na zo. Lai he ta ro ta mo pa si da. He khe le le mia support la vi, cha support la vi le hi. Mia support chi ne ta pachâ kha vo. Cha support la vi mia a vo to chu. Mia support me internet za na mai kum ho vo ma, ta re tu a cha chu. Zai tha re cha mi chu. Kha nei chon ho cha, va ro zo ta. CDF Mara cha ta, le po pi ta, pan hai ta, ka mia o vi chu. Cha cha pan hai ma pan hai lim le ri ma thi va. Ko cha ki au na ta le ri ma thai thai lim ma. Pachâ tei ve. Hakha holh in ka rak chim cia mi a tanglei kha rak ka zoh piak law, Hakha holh in ka chim mi a um lai. Cha ba cha ta, hei zo hi a nei cha te ta hei ra cha chu. Zai thi li ra hei re cha ve. Pachâ ti te ve. Cha ba ta za he le zo pa nei. Mi fo ko cha ta ma re ko no ma nge, sa ka nam sa kha ta ma nge. August le nei khe le ta, ma khe nei le pa cha riam thi na zo, thla te zo kha, ana ma chu na nama, ama pa bu ti na zo kha, ama hmu khai chu. Kha le zo kha ta, pachâ tei ve, Mara me, Mara me, ma thi te am ho i ta, ka tu chan nge chia chi. O, nama u te a phe li va ta ma mo, ke me ma ke ma me. Cha ho hai da di cha. A bi a che ta phi khi va. Pha a thau phai va. Mara me mau chu. Nâmo nama pha, MTC MDF rai ko no. Lu nge no. Nâmo nama pha lei vâ châ ta râh vei le hi. Nâmo nama pha lei vâta na hmô hmô vei chi. Nâmo nama pha lei vâta atanoh lia nama hre na châ vei. Nama uhthei vei la no, pha lei vâta ma ma. Nama u te no, no. Pha lei vâta atanoh liata nama hre na a cha li le hi. Châ pasai pe sen, pi ki pakhe ne ta. Châ pasai na. Atanoh liata, a vaw ri khao. Ke ti hmô hmô zaw, a bi ri na vaw nge thli ke cha. A pha pi ta ama pachâ daihti na mo ki ta, a hling pi ama pachâ daihti na pha. Atanoh football pi cha ei sa ta. Atanoh football pi cha pho kha tlu cha ta ma. Thi ne li na Mara chu liata ma to lai. Kha tlu cha ta ma pa phu na. He zaw he khazia ta kha ta mia khei khi aw ta va. Ama pan hai ke ta ki cha khai cha ma. Kha cha thi va pastor zy ta se ni liata thlah chhâ ti hre ta vei. A pi vei ti hre ta vei. A pi vei ka la hi. Ama râh châta thlah chhâ vei ka la hi. Khazia ta kha ma mia khei khi ta pan hai ka la bi hi. Cha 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 ma pan hai ke cha. Nâmo, nâmo kha ta. Na râh thli ti ka pachâ la ra mai ka tu thi te. Number 1 hai la ka. Atanoh Mara CDF na mi a phin hu ye nama ta lai sang la hi. Nama ri lai hi. Ma la nei fa ra si tu vei ya cha nama bie cha nge thli vei ya ta ki cha. He bie nama ri ka cha pho thu lo ma yo ki cha. He bie ri khai na. A ri khao. Nama rai ke no. Nama ye bo no kha. Ti mai CDF Mara ke khei li nga sai ta, hi ta da de ta ma thi kha yo. Ama thi la ta ma thia phu vei. Bie nâ ti ya zo ei. Ama chi hmô ta bie nâ ti ya zo ei. Ama chi hmô ta ra ei. Ama chi hmô ta hre na li lai. Ama chi hmô ta hmô hmô ei. Pachâ te vei. Nâmo cha zu ka ho ta ei chu le tu ei chi. Cha kei le a bu ei chi. A ri khao. Uhthei vei la na phu te pachâ ma vo. Na nga ke cha na kho te. Kha ma pan hai lei vâ nô, khih nô paw. Chapaw pakha di ta ama bo cha nga la va. Uhthei ta nô paw cha ta me pe ke che ma va. Khih nô khih paw ta bo cha che ma paw kha. Atanoh liata. Mara ta Mara a ka nei le ta. A thi hi. Ra za chung pi hi. SAC zo kum pi hi, SAC liata ama hre na li vei hi. Atanoh pachâ tu te vei. Châ pho sêng na vei hi na. A châ khao pa châ khao vo. A li châ billion, million, billion ta. Châ li thi le ma sêng na la châ le hi. Châ hawh le chata, nama ei chata kei pi la tu ei chata, internet chata mai ei chata. Ra sei la sponsor pi no. Nama lu thiama. Ama chi hmô ta hre na li khao. Ama khei li hmô ta hre na li khao. Ama khei li hmô ta patu ei chata. Thei ni nama pi ta, ra chare nama patu sa khao. Nama châ thiama. Atanoh khâpa châ pho pho kha na a du chi ne. A du chi ne na te kha. A hna lung phli au le. Nama na hna lung kha te pi pasai thiama. Operation hawh liata. Na pau chau liata. Hmei au na pi pasai thiama. Châ hawh châ ma ta pasai thi li va. Chau liata. Atanoh liata. Patu pakhi ta. Chare nama patu sa vei, pachâ tu te vei. Pachâ chi te. Nama ei, nama ra khi tu tu. Châ ba sa vu de hawhta, vu de hawhta, atanoh liata châ patu ei ta a ri khao. Hi la pi vei ei chi, châ pi thlu vei, châ bai vei, hi la pi vei ei chi, châ bai vei, nama hu ta dau ei chi. Nama hu le vu de ta châ bai thlu vei. Atanoh liata, chare Mara râh liata, CDF Mara ko ke ta, AA châ ko so ei ta, AA pho thi vei. A râh li liata, lu li lai vei. Châ patu pakhi vei lai yo. Châ pa fi sa vei lai yo. Nama ei te te nama sei na châ pa vei hi yo. Mara liata. Cha ta cha Mara châta râh a hre pa. Atanoh ei da drone nama pathlu vei hi. Drone ta nama pazaw vei hi. Ama pahnie. Ama tu ma tu lia ma tu la ta châ ta na châ ei ta ama ta daihti liata. Okay. A dai se mei cha khao khuam piam bo ta daihti lia cha na. Mi la bo e ba Mara râh liata. Mara ta Mara ma ka ne ta. Ki mei le mei phe no ta mia mei cha khao khua vei. Atanoh de ta. Drone nama vaw pathlu. Ei zo a ru ya ta va tha ti ama pathi khai khu to ta mei te vei. A fe ta a ri khao. Cho ke cha le ri ta. Zai tit o a tha. Thla tla ha. He khe. Tla tla le na ra ba da ro di dam za phu sa ba khe di nai ma am ta ba chu. Pachâ tai. Pachâ tai va. Cha ho cha da ro dam za phu mhe se ba cha ta Mara râh cha cha. Mi la e ba o. Atanoh mi pho ko tla khi no khi pa pachâ ve te ve. Tai ku chau pho. Khi zo hlu pi pachâ. Nge phe te zo. A kha tai khi mei ko phe te pachâ ve hi. Phe bo pi Khizo. A phe te ta Mara. Hi la Mara Mara. Au mai ko phe te pachâ ve hi. Pachâ ti a dai. Atanoh le ta hi la ma le le mei phe no. Ama u no no, CNN no. Za ne za tho, ama za tlo mhe se, va cha mhe se ke cha na, atanoh le ta, ki cha pahnei hi. Pa Khazi ma zu ba i yo, kha ho le ne ma ma za phu, chau la ta, pahmô pi. Ama za phu ba, pahnei a hi ki cha, pahnei chi. Atanoh le ta ma ta, da ro ta bo po zo i ta, am mai khu am ho sa ta, am ho sa. I tho nam bo pa tha. Hi la se tu tu na cha ta dai mam cha e. Cha ho zo cha phe ve mia pi sa ba la. Hi ta cha cha thai khu viam ta da ti la. Okay. Cha ta ma cha hai. Cha ho da dai dai cha mam he am pa cha ta ba. A phe. Mei cha khao ro phu khu la ma cha ho zo na tai chu. Mei cha khao phu vi cha te sing lai ne. Atanoh tai atanoh le ta. Cho ke cha. Mei cha si mei te. Ruam pi tu ba cha chu. A ri a tlom tlom li mei kha mo vo. Cha ba cha ta. Atanoh le ta ama thai chi ne. Mia te he a ri kha za he zau kha. Em po cha cha du le, cha du le chi ta phe ne le cha cha di kha vi. Pachâ tai. Ama râh, a mi ne vor va ta, ama cha a thu ne re, ta ra se va, a chai ta pahnei tai. Cha va sa si pi pahnei pachâ tai ti a phe va ta. Ama u no no. Hi la le ta u thi ve nge chinga sa ta na khei ki na khao bi la, khao bi la. A khao bi la. Ama no to na, ama patu thei ne. Mara ta Mara ke khei bi a. Ama khei li ma tu thei ne. Atanoh le ta ama pu, a bau chang la va, Mara pho kha na a lu a li e. Tha cha kha ma ba ta ma lu a li e. Kha te na pachâ e na ma e. SAC le theina li tlô va. Mara ta Mara ke na le theina li tlô. Kha ba khi ma, kha ba ba khi ta ma theina li an to e. CDF Mara cha, SAC le ta ma ti e, ki ma cha SAC a du ka tlô ba cha ta SAC le ta. Mara pasai phua theina mi a li va. Atanoh na kham na ri a e. Ki me ta phi nu pa ta. Ki ma po hi ne. U thi te vo chu ko ne ta ki ta pa phi se in ta Mara CDF ku to ta. Theina li na to ma. Pachâ tai. Pachâ tai, pachâ tai, pachâ tai. Cha cha Mara a du chi na to ma. Ki ma po ne, ama khei li ma patu in, patu pata, ana ta patu ta, chare patu so ta, ama khei li ama chi ma ta, theina li e, chara di chana ri o. Atanoh ama theina ka tin ma chau, thau thia chi. Na chua na lu ma pa li, i ze khu ma pa hi. Theina pi thia ba chi, pi thi thia ra ba chi. Hi tom he la ma ra ve o. A ra khe no hi ama hlu chi nam ta ba hi na. Hi ta cha ke cha, mi thiam pi hi, hi la tam pi hi, hi na. Hi la nam pi hi am ta ba hi. Am pa lo phu chi ba hi. A cha cha te cha. Hi la le ta. Ama u no nom ha ta. Pachâ lo ta. Ama ku cha le ma khei ba nam te ba hi na. Ama ku ma cha le khei am te hi. Pachâ te va. Cha ho dum he cha ma, re ko no phu ba i ta. Mara râh le ta, hi ho dum he phu cha, lo lo phu a phu li va cha. Na history ka ti ne ma li a de. Ra se le ta, zung le ta vo tu mai ko. Mara cha ta na ra se cha ta ne kha na se. Australia le ong po, lu po. US le ta. Dari cha cha no. Au la le ta. Zung a patu no. A ku a vo cha bai ngla no. A lu a vo chi no. Cha u ho, ka u vo ho ta. A lu a vo chi sing la no. Pachâ te ve. Atanoh cha. Pali ta hu chi hi la. Ka tlu ta tha chi zo ta pali ta ta cha i kha cha pai kha ma cha. Cho ta atanoh le ta a lo pi no cha chi la. A lo pi no cha chi ngla la a lo pu phu a vi. Na phi la pu phu. Atanoh le kha zai ta mia o khi va. Kha zai ta o pi no a pho ta. Ama thlo ro le ta, a khu ho ta. Atanoh CDF Mara he. Kha zai ne mia khu ye ta ka. MTC MD u thi ve la no, vo pahnei de ve. Hi le ta ching ra chu le ta no po mai ko le evangelist pastor u le. Bi na ai le ta a khu pa nai ta mai phen ta ra ta ta ra se ta. Mara tha ti vo chi la e ta. A mai phei cha ta ra se ngla va. Mara ma u no no. Ve ra phe na ra ta, chare a tu ngla va. Râh pa bei sa tu va. Chei ne hi. Na ta zaw pa maw? Ama chare chau le ta. Tla na bei na za pi maw? Ka tlu cha ta mai thli thli ta thli a cha va no. CDF Mara hi, khazei ta mia o pasa hi. Ata nei a hmei ma tu va mai ko le hi. Online le nam ho khai si. Khome zaw kha mei pa tu te ve. Fa kha nam Khome bi nam ri va, bi am ri va. Khome zaw mei tu te ve. Kha haw chaw pho ki mia khei vi, kha haw chaw pho mia khei va. Kha haw chaw pho am palô mia pa pho ki ve ta, kha haw chaw pho ma am palô mia pa pho ki li ve. Ata nei zara no zaw, se te i tu lo mai hi na ki cha. A zara no zaw hi, am thlei la nei yo ta re ke za cha chi ta, ata nei za cha li zaw se tu i tu zaw maw thi si na. Ata nei sai hi ra le ta se tu i tu zaw maw hlu chi na. Cha cha pan hei va ta ri va cha. Na nei haw ta hei a hei ki ra va. A hei ki chi zaw da. A hei zaw hei ki ro na. A dei va bi li cha, a ding cho ta, a dei va bi cha phi ki sang law. A sai chaw, hi haw ta nama aw sang la cha cha. A sai chaw ri sang law. Mawla nei forest tu ya ta, nama bi ching e thli ve ta, hei bi nama ri ve ta, pa thli thei ve law ma hi aw. Ata nei pachâ te vei. Kha tlu cha palôh pa fu a chi te kha. A ri khei cha va cha. Ata nei le ta, a thlei cha, a ko pi cha, chaw pho ta am va dai li khe cha, mia chaw vi. A di su paw kha, am va che khe cha mia chaw ne. Ata nei le ta hi ta au ba ta, hi ta au su ro ro ba ta, nama kho ve su na ta ma rai ka ta wan ne chi pi kho. Ama rai ka po ta am hla la zung le ta wan ne chi pi kho. O kos khen nei khe le ta, hi ta wan ne ma ti ba cha ta. Hi haw ta, am paru be su la khe ta, mi na e ba ya ta, a ta kho. Mi na e ba ya spi kho. Wan ne chi pi chi la cha le kha, pachâ te vei. A lai pi pachâ te vei. Hei pachâ i chi. Ata nei le ta, nama ma zaw ma se pa ta ne, pu tu pa ta ne, nama ta zaw hi. Pachâ chi te vei. Kha nama ma zaw kha na, te a pa CDF Mara tai ba ta kha le kha, a law na pu tua ta lan do pa khe ta, ama tua ne nam te kha na. Kha zaw kha, khazei ta kha mi na khe ki te pan hei te ve. Khazei re a hle va naw. Cha zaw kha nei zaw kha mei te ve, Mara râh le ta hmei vaw chi ta, ata nei le ta, MTC, MDF naw, Mara mei pho pakha zi bi chi ma, Mara râh le ta, ri ma saw ta ba. Nama cha a phe phe li ma. Pakha zi bi chi ma, o kos le nei khe chaw le ta, ku phi li an ta, hrei na a li ba, Mara pho le kha zi ma phu ba pi. Ata nei le ta, ama hrei na hi, nama rai kaw naw ma hrei na hi, chi ta ama hrei na li zaw ta ki i mi na ra cha si ke ta pachâ kho vaw. Pachâ kho vaw, chaw haw pachâ nam pachâ tlaw maw ke cha phu vi. Khazei khe li na cha, khazei khe li la cha, unaw cha pa ta, ki me an ta ki me cha pa ta, ata nei le ta, na hlu pi nam pachâ ra va, a cha cha. Mara mei an ta Mara mei ama cha ba ta la na, Lelaipi ta ma thaw ba cha he, thisai le khin pi hi. Kho zaw ka ma ta, mei hnu ta pachâ kho vaw. CDF Mara ama the chi chi ta, zaw te ama re chi chi ta. Lelaipi le haw ta mia thaw vi nge the taw nam pachâ ka, a de ya vi le kha. Nam pachâ raw cha, Mara CDF naw hi ta, naw pu mia cha vi ta. Amei ta ma le chi va nei a pi le ma ta, mia thaw vi ta. Kha tlu cha ta mia kaw mia pachâ. Kha tlu cha ta ma Mara râh kaw pachâ i ta. Mara chau le ta, thisai le re, ama khei li va ta. Ata nei le ta, Lelaipi zaw ne ma phau ma ma hi ta pan hei te ve. Cha ta pachâ chi ti te ve. Si ma cha pahmu khai ta ba i pan hei na. Cha haw ta yo nam pachâ thi ba. Ra chhei le ta au ba. Sai ya ke ne, cha cha ne, cha cha ne, university bla bla ke naw mai kaw, na mai cha cha ta la. Pachâ haw cha ta pachâ thai hi li ve chi ta. Lelaipi le ta taw haw ta, taw ta ama thaw sa ne. Kho pa ta au zaw au khua vi e. Au zaw au pa lau khua vi e. Online le pa ke kong pi nama ri. Ata nei le ta, a ri sing la kho. Khazei te na mia au pasa ta ti kho. Cha haw ma mai pachâ kho vaw. Phe vi am ta ko ta, a dai ba am ta taw sa na. Chaw pho khi nam pan hei chi va cha, chaw pho pho pi ama au ta au sung la va khi, ama au sung la va khi, i khia hi ha ke cha, nei za khu tai ma ta hi ha sa na. A sung na kha lai chu cha, a cha phau ri sang law na. Ama cha hi ha thai vi e, ama cha phe chi na ta mai mai ta, mei hnu ta na tu sang la ta, a hi ha dai ti cha na, cha pa hlu kua vi la cha. Na pa thei thai ra va cha cha, vaw sa ti ha cha, a khu khu li ta na. Na dei cha maw ke ta, na hu ta cha phia ta na. Na pa li ta ta, a hie khai ta la. Vaw sa ti ha ta cha ka saw. Cha cha pan hei te. Atanoh Mara CDF ta, Lelaipi a thaw a re chi vâ cha vi hi. A chi vâ cha vi hi, thi re a chi vâ cha vi hi. Ki me an ta ki me phe vi an ta la he ma thaw ba ka a cha chu. Cha cha na pachâ ra ba. Cha cha pachâ thi ra ba. Atanoh cha hawh maimai ta, Mara râh liata, Lelaipi liata ama thao ta CDF Mara ama thao ku su bua na, ta maimai ta na pachâ kei na pachâ chi a liata, u no phai. Chavâta cha ta atanoh liata, hila liata, zu pi mai zo amai pho hluhpi a u ta, ki za se lau za ta, salai chi ma na pan hei liva zu pi zau pho ama zau. An hei la zu pi mai ko na pan hei kai. Cha maimai liata Mara thâtih a vaw ri to tam palôh pa phu chi. Na ma po zo. Na ma po zo. Na tha chi lai ra vaw an ta. Na aw na ne a he cha mai cha kho ra pe na ta mai phu na ma hlu chi. A ri khe cha kha ve. Atanoh liata, Si ho liata daihti Mara chu liata hem vaw tlô daihti liata, am palôh pa phu an hlu chi ba le he. Ki me, ki me le ma ta, nam pachâ thai ra ba. Chavâta cha pa he he, anu nata pachâ ra khe, pachâ bi khe la, pachâ ti hluhpi a pha ba ne. Chavâta, a chu lim pi ta nam u to no, nam no no, nam no to no, am thi pha via. Mawla nam rai ke ta wan ne cha pi chi ka pachâ la. Hi hawhta nama ta ve sing la cha ke cha. Mawla ne, Chin pi ne chu ta, Chin le khong si pi ta, ZZMS pi ta, cha re bo thum me se ka cha. E an ta lu khazi ma rua. Chang pho khei khazi ma sing na lio. Na me la nam thi, ki me la nam thi ve ro. E zo thi ro. Ti tu no zo ma thi ro. E an ta lu a ro ro. A cha na bi ti che khe bi a. Mawla ha nei ki hi ta nam au ve ka cha. Mawla ha nei ki, kho ki bo a ba si ta. Bo si palôh ta. Mara râh hi, bo zai a ta, bo zai liata a ngi pi chi ko. Ki ta e de râh lia, o ta phe ne ta ta ko. E de râh liata, le mei khazi ma ama hlu te ne mo. E de râh liata, a che ne hi, one, two, three ta li ti ne hi te pa ne mo. Le zau pho khazi ma. Sai he râh lia zau ta se, hila liata, ra ri liata se, khazi ma ama hlu te pa ne mo. Ame, ame, kha van ra, ta ka la ta se, ta ka. Te, mo tom ko fi ke, che ki me tu ko, ta ka chi zim che pi o. Anu ta. Chavâta cha ta, Mara cha pho hio ta ama vaw ra pha ve. Nge chinga sa ta, nam pachâ ka pachâ thi ma bo, ra ma to thi ma bo. Na pa ke pa ne ta mo. A na tu chi ta ka, tu chi na ta he phau mo bo. He phau mo MTC MDF no. A ri sing la bo hawhta, atanoh liata MTC MDF rai ko no. Nge chinga sa ta Mara rai ko he, Mara CDF he. CDF Mara ko ko kha. Na ra ti ka ra. Na mi thi chei ta na ko ra ti ke, na mi thi am cha chili na cha ta ko. Na ma cha ta lung chu yam cha lo ba, na ra ti ke mi si ti ko ra mo. A ke daihti liata, a za ra, Mara ri chi, a zu. Ki me la bing za ra. Mara ri za chi, a za ra. Na cha ta one, two, three le lung chu yam cha lo ba lao. Na ku, ama ku am pi u te ma pa thia de. Na ma cha ta lung chu yam cha lo ba la ne te ka. Cha na cha ba chi liata, am vaw ri ke ba cha, pi ba o. Thank you. He la liata, thâtih au ve ke cha. Am vaw ri ke ba, am vaw ri ke so. Chavâta, he de tu kam ri o. Atanoh liata a ri ke cha cha, za he lo. Panei mia phu ba chau liata, am ngia chi se ta kha, na panei ta re vaw ri kai. A pha nei ne liata, e zo ama ti kha Mara râh liata, ama ti kha, a la ka cha vi le kha, pachâ a hluhpi pachâ ma vo. Chavâta, atanoh za he zo, na mi mi, mi thi zo, ama le ba zo, mi thi zo ama le zai ne ama le ba. Chavâta, rei ke zo, hi hawhta nama ta, ama thi ve lo ma, ama thi ve lo ma. Ma panei le he. Atanoh le zo, hi mo pi, panei MTC MDF rei ke no, panei ma ra ve. Atanoh zo, da ro ta, MTC MDF AA no, da ro ta, nam vaw pa tle ve. Phei de cha ve. CC a hi ha ta ba, atanoh liata, ZZMS a hi ha ta ba, palôh pa fu ta ba. Chavâta, Mara râh mi e tla mo liata kha, a chi chi vâta, a panei vâta, ama zu zu, ama zu le panei the ba vâta, pha ve te ve he, a hluhpi au ba le zo. Vâta, nama au ne la kha, re li le kha. A cha le ke e ra, Paletwa la kha zu la. Ku ba te ba. Nam ku le ke cha, a cha na ne, nam cha